وقنا عذاب النار. آمين. وعذاب القبر. آمين. وعذاب الدين. آمين. وعذاب الصراط المستقيم. آمين. والحمد لله رب العالمين. Elipi eoŋ Lokasuban, apak aŋin, wen nakakusuk konye rasu nuicaete, isirereŋ ŋitabau wen losete aiboikin, isirereŋ kalam losete aitosoma aiwadika, isirereŋ ŋatukon losete alomar toma ke, oinakinite kes acoa, oinak kes aiitun, oyua kesi otomanikin adekasinei nu aiŋito. Sheikh Umar Anapa ŋes abala ebe epolok nu apuconor ka alacakin idwe naarai mam duc eswakete auriak ka esisianakinak adumun akadanakin kosodete agiar aikiene idwe arai elamit komam ejenete ebe ebuni ekenit ŋol aitodolikin. Arai itakula eoŋ amor abunu ikotai, owenitos esi lu idwe lu, mam idwe lu etubete. Arai elosi ŋaren epone ni asioma aiwadika nu ikotai, oroko auriak ewenikitos idwe, olimunit eya do parambe, asioman isiomi ba idoli batai, imina naidacakiro. Itakadi kijikokune petai. Asioman ba idoli batai, ebeit adolore. Nu ilimunit jo. Ajeni ba ata bala mam ca nyamikoni kapun. Mam teni kwekinai. Ijo ilimunit. Ace pa kobo kan rika ji ituniti, arai bo nat emurok ijo, aso anu aŋun, arai erikunit ijo, arai bo nat emurokinit ijo, erika ber adis akiro kere olot ŋaren, oni ber egear aitimonor, auriak itim ber kes idwe, kalacakin kes idwe, naarai ailip asit na epol akere, ŋesi na aurian, papa keda toto. Oni auriak ber aigear aitim ok idwe, ana ijeni oni, kani mam oni ijeni, napote ibucaritar, opone opone imwalimun da. Paulo ka Matayo, esula 18, ekokoron da 18. Ebala ebe, abeite, kalimari yes atiar, ŋin yen iyeni jo kakwap, eenio kotoma akuj. Ŋin da yen ilacakini kakwap, elacario kotoma akuj. So ejai do oni nekwana mere iutan alacakin, okide lacakino na nekwana mere, olacarete do okuju da. Do da arai isalaj ienit ikonkok ko ane kwana mere, eenio toni kuju da. Auriak da ikulepek kes apotu ocamutu alemunun akec aijenanut nu elamito. Bwana ŋesi bala mam ijo casiŋ, jo ijeni eoŋ arai kon, arai ŋaci paka atwani, mam anyama kon boroda. Kwanyari cam je pipula bala eoŋ. Kapai na ŋai itosoma jo. Te ŋai cipakito jaune kendi kape bala arai Sheikh. Ŋesi abala alacakit eoŋ da, do eoŋ da alacakit ŋes. Da ŋaitim ŋes. Idwe. Idumu jo amojoŋ na auruaŋo mam ilomakina ico mam sugno bala ebe mam ikon ai mam ijen. I felt it right from the bottom of my heart. You, be idwe, you don't know how much we struggle. Some of us even sleep without eating when there is money, but we leave that money for paying your fees. Obu ŋesi iyap, konye abu eoŋ apedo adedeŋar. Abala eoŋ be ikoku, mam eoŋ apedori alemun ikapun kotojai nu etest da. Ipote moi ace eta aiirar naitej. Konye ikakoku ikoku, elipit eoŋ aitim, itim eoŋ toto kon. Arai da ejai adio akiro ŋun nu esomatos ilemu iso kede imwalimun lu ijaanakit iso, ilipit iso imwalimun da eitim iso, iso da ilipit iso da aitim imwalimun. Ido osomero lo isioma iso ijo kide ejai eloŋamuno kalo ebelo ise itubo osomero lo Ŋora Township Primary School. Koŋ esialamikin papa SMC lo da ayau lolo akiro nu kere ilipakino kede eke team kere lo misi. Ka eoŋ esialamikin ŋesi noi. Epolokiton loka SMC Ŋora Township Primary School, Yusuf Odiket, ŋes abu isialamik auriak, esisianakinak keda idwe kanu acamun abilakin kosodete aitirononikin bonik bonik kanu alaj. Keda Uganda da kere in general, arai elosio na ailipanakin idwe lu, arai lo P7, lo S4, lo S6. Ogeutu ber auriak ikulepek alacakin anejik kec idwe. Naarai pe ejai oro na arai bishop, arai archbishop, arai mufti, arai district kadhi. Imina ailipanakin idwe lu. Konye mam aurian elacakit anejiko, elacakin anejiko. Mam ibore elosi aisomaun. Kanuka TV East, Tolbert Edait, ko Ŋora District.